Омӧля аддзысьяслӧн Коми Республикаса Брайль нима небӧгаинын выль тифлооборудование. Портативнӧй вӧрӧдан дисплей, мый меститчӧма клавиатура улын. Тайӧ сетӧ позянлун кокниа гижны да лыддьыны брайлевскӧй текст. Выль пыртӧмъяс йылысь миян репортаж. Торъя библиотекаын уджалысь Иван Ефимов выль дисплейӧн дасьтӧ текст. Уджавны, шуӧ, ёна кокниджык. Вермӧны зільны омӧля аддзысь, синтӧмъяс, тшӧтш и кывтӧм йӧз. 40 символа дисплей да клавиатура ӧтлаӧдӧмаӧсь. Ну, это удобно с нескольких точек зрения, например. Тайӧ зэв бур тор. Пельӧн оз ков кывзыны, наушникъяс оз ковны. Брайль система серти эм торъя стрӧка и содтӧд клавиатура. Оз нин ков орччӧн пуктыны, ставыс ӧтилаын. Эмбур позьӧ йитны USB либӧ Bluetooth пыр. Компьютер дорӧ вӧдитчыны позьӧ и асшӧра. Сэні эм память да приложение, мый пыр позьӧ гижны. Тайӧ библиотекаын устройствоӧн вӧдитчӧны чужан му йылысь текстъясӧн уджын. Найӧс да коми авторъяслысь гижӧдъяс печатайтӧны 12 во нин. Быд во йӧзӧдӧны 10-ӧс. В рамках издательской деятельности. Выль эмбур йӧзӧдчӧмын сетас миянлы выль позянлунъяс. Литератураыс лоас бур качествоа. Вӧдитчам рельефа шрифтӧн, графика серпасъясӧн. Брайль гижӧдыс и шыльыд печатя. Уна выль туйвизь. Важджык эмбурӧн кутасны вӧдитчыны лыддьысьысьяс, найӧ, коді тӧдӧ Брайль система. В рамках программы. Комиын культура сӧвмӧдан программа серти миянлы нӧшта воасны Брайль гижӧда некымын прибор. Ми выльмӧдам фонднымӧс велӧдан эмбурӧн. Сы отсӧгӧн кутам нуӧдны быдсикас интерактивнӧй экскурсия. Сэтчӧ пырӧдчӧны велӧдчысьяс быд тшупӧдын. Урокъяс отсалӧны петкӧдлыны, кыдзи олӧны синтӧмъяс. Татшӧм эмбурӧн вермас ошйысьны оз быд Россияса торъя небӧгаин. А чужан му серти оз йӧзӧдчыны некӧн. Та вӧсна Брайль нима синтӧмъяслӧн коми библиотекаын уджалысьяс нимӧдӧны аслыспӧлӧс водзмӧстчӧмсӧ регионъяс костса семинаръясын. Анастасия Тюрнина, Данил Логинов, «Юрган» телеканал.